بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sa kanu langun a manga lusud ku sa tian, babay mama a manga bangsa Moro, pembantay-bantay sa kanu nia kapangagi tanu, atawa ka tig a basa Arab a durus. Uway. Kapagklas tanu sa kanu itu mana kagaga tanu sia sa kanu kapagusay tanu sa kanu bitiala sa kanu agama Islam. Bali sa mituntu na dala minidsa, bali kagina ka dala minidsa na sia tanu den sa kanu kapeseg tanu sa kanu pangagian tanu, na sia tanu bun, ya tanu nia ipe-review atawa ka pedsusunan, pembalinganan sa piapa na manga mapantek bu, na suped kanu nambitiala tanu kagay antu sia sa kapendua. Ya maytu na su kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala atawa ka kapendua nengka. Ulianan tu na aden sia patausan tanu a bitiala pantag sia sa kalimu sa kanu dua lukes. Maytu ba sa nantalu ku entu sa kanu manga pagali ku manga bangsa Moro, na nia ba enduken ka kapendua, atawa ka su saya ku pan kanu manga bitiala nu agama Islam na ya den pagunutan na endaw su upama na sabenal-benal a bitiala nu agama tanu, agama Islam. Ya nin sabap na kagina nia ba manga simba nia sa Allahu Ta'ala na dala kita sia. Dala kita sia upama na kiug sa ya nin mana mangumbal ta sa lekita, entu ba i unutan ta. Ka ya den pagilayn na su endaw i sabenal-benal pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kagina sekanin i sinugu nu Allahu Ta'ala, nakadtapik sa kanu agama tanu, agama Islam. Atawa ka u dikena nin pidtalu na su pinggalebek nin. Na ya nguna nia ba pembitialan tanu ba nia, na nia den ba i pinggalebek nin. Sa entu ba ya tanu entu pedreview na su kapendua antu, na endaw ku sa kanu isia sa kanu lima timan a sambayang, na endaw i kapasad u kuana, taw sambayang, sa kadsalam nin, magidsan bun su imam endu su manga makmum, pedua ampu bu. Mud waka pedilusan. Jibli ya. Endaw kapasad u imam, ya maytu na sia kanu lima timan a kuana, waktu na entu ba, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah, maytu bun su manga makmum. Na entu ba ipe-review tanu atawa ka pedsusunan tanu bun entu ba pembatian. Nia ba su upama na tidtu a pagayunan su sabenal-benal ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu manga penggulan nin sia kanu kapedsambayang nin. Na entu ba ya pembatian u imam, maytu ba su manga makmum, na entu, أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Entu pan ka, tig a na temasbih sa maka-33. Ya maytu na upama subhanallah, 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 maka-33. Ulianan tu, napasad 33, na talun nin su alhamdulillah, na 33 bun i entu ba. Ulianan tu na Allahu Akbar, na maytu ba 33. Endaw kapasad nin sa kanu entu ba, ya nin mana 33 su subhanallah, 33 su alhamdulillah, 33 su Allahu Akbar, na entu pan ka kumplituan nin sa لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. Ulianan tu, na upama ka ya sambayang i magrib, udi na subuh, na batian nin su لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، sa maka-10 balumanan. Amayngka ya sambayang i magrib, udi na subuh. Ulianan tu, kapasad u 10 ba antu a su لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، na entu pan ka batian nin su Ayatul Kursi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Na entu pan ka amayngka maytu ba, ya sambayang i magrib udi na subuh, na قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Makatelu balumanan. Maytu bun i قل أعوذ برب الفلق taman sa kapupus nin, makatelu balumanan. Metu bun i Qul a'udzu birabbin nas, makatelu pamanaman. Metu ba su imam endu su makmum. Na ugaid'a uman isa, na papagapeda ni bi kapambatia nin. Kisangan ka kakineg a upama na ginawa nin. Ugaid'a su imam, na endaw i kapasad in sa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma antas salam, wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram, semangul sekanin magagil. Ka u sekanin semangul sa kanu manga makmum. Na entu pan a itayaw sin, sa metu basa na abit tanu entu. Nia ba, na ya nin benal kukuman, na sunat bu. Ya pedtalu na sunat, na ya nin mana di kena man ini wajib. Ugaid'a, di manem kapakay sa nia ba sunat ba nia itagak nengka den sapul. Apia seka bu na benal, kagina aden a nanggula nengka, na endaw i kinapasad nengka edsambayang, na da bun gaid bakeng ka kwana, ka aden entu a yan ka bentuk pedliu, pamagayas den sa kapedliu nengka na metu tig nengka pembinabasal, atawa ka aden entu a pedsabung, na ya tig mu ipus ka entu i, metu ba. Na metu ba sa pedtalun ku, upama ka di pakayang ku taw, udi na aden entu a pedsasaw, kagina aden pagangayan nin, na di kena bun ka sunat bu i nia. Na na may ngin i nggulan nin, aden entu a mana dau kon sa kanua, aden entu a apia panagakan nin bun den. Ha? Sa aden entu a mana su pedtalun kun sa kama daun ini, astaghfirullah, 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 Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram, aden entu su ped a pedtimbel nu sa kapedtasbih antu, sa maka33. Nia bu i minuna i kapia nin lima ka man i pagusalen. Nia ba? Subhanallah, subhanallah, atawa ka manga, nia manga geleng ina. 33 su subhanallah, 33 su alhamdulillah, 33 su Allahu Akbar. Nia man manga siabu ne pahala nin. Na metu bun ulian antu na itundug in su Ayatul Kursi. Ka nia ba na ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis in, i nia ba Ayatul Kursi a nia. Entain i taw a pamatian nin sa uman sekanin makapasad edsambayang sa, upama na, waktu ba nia lima timan, na ya nin bu tig i di kapegkasurga, na di pan pebpatay. Weh, ikangon. Na ulian antu, na aden antu a upama ka ya bu mataman, na upama, ugaid'a apas nin bu na ba nia ba i magaga nin bu, na di nin enggulan i kwana sa, endu nin i kwana i manggedam sa sagambat in bu. Ka nia pan ba i ped a pagingatan sa kwana, na aden taw Muslim, a da den ka su simba nin sa Allahu Ta'ala, mana di kena, nia numba na tig a basa a Arab a, mana routine nia den, mana basa a Maguindanaon sa routine nia, mana normal den sa da den. Di nin den kagedam i upama na aden pan pagi sekanin kan dun nalema ia. Upama ka ya nin nalema sinamayaw, sinamayaw. Ha? Ya kun entu pedtalu na pedsayaw, na endaw nin i kinasayaw ma uden. Sagambat in bu. Di dem mun sekanin manadem sa Allahu Ta'ala. Na, upama ka di nin pegkwanan nia, ka aden entu a pegkiug pendua, na. Na, endaw i kapasad in sa astaghfirullah, astaghfirullah, endu pan manga ped antu na pegkiug pendua, na ase bu a, uman i isa, uman i isa na pendua. Na entu ba i yata nu sia ini palinta, na su nalema na entu a endua su imam, na pagunutan nu manga makmum na nan ba i pedtalun a bid'ah. Nduken ka bid'ah, na ya i mana na ka da bun kadabasan tudin a galebek sia sa kanu pinggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ya nin mana nanggula nin i kapagamin, ha? Sa pagamin su imam na pagunutan nu madakel a taw. Aden pan ped a pembitiala, ugaid'a nia, da bun dalil a nia sa aqidah na bate, ugaid'a makamana-mana peguintanin sa praktikal. Aden man ba midtalu sa, tig in ya nin kagen, na punan entu tig in pendua su imam, sa pakasugat sa ginawa nin, na di pakasugat sa leka, na may gena manggula. Aden entu ya nin pendua, na kulangan nu Allahu Ta'ala upama ka kasabutan in, upama bodo nian dun san. Na di makasugat. Na na entu ka di kena bun i entu da bun ugaid'a ya importante, na di kena entu i upama na inipayag nu agama Islam sa, ya nin inipayag na uman isa na endua den mun. Uman isa endua den mun. Ugaid'a entu ba. Nia ba i minuna i kapia nin, na pedtalun ku ba nia. Sa apia pan di makakayang sa lima nduken, nduken. Sia sa kapedsambayang, na mana su nadtalu ku sa lekanu a da manem bun a sambayang mana, mingka sia sa basa a Arab, di kena as-salah, salah sia sa basa a Arab man. Salah, me as-salatu khairum minan naum. Su kapedsambayang na minuna i kapia nin sa kapedtulug. Bali salah, na kapedsambayang. Na ngin i kinua nin i inarab ini salah ba nia, mingka ilen ka man sia sa basa na Arab na tig in dua, kapendua. Na taman antu ilay ka. Aden entu di ka pangandam. Sa tig nengka nginan ka di pendua i kwana ka ya asal. Na dua i sambayang a nduken na apia sampay sa, ngin kapedtakbiratul ihram anan, di kena ba? Upama tig nengka Allahu Akbar. Na endaw ba tig in, Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Ya Allah, itangka kun ka, itangka nengka sa laki su kabaradusan ku, sa mana su katangka nu, kinatangka nengka kanu pageletan nu akin durupa. Ha? Taman kanu ulian nin pan, ya nin mana na, langun na gue-gue sa kapedsambayang anan, na manga dua ka anan sa, ngin, kapagagayan anan sa pageletan a kapedsujud anan, Rabbighfirli, ampun aku, nan pan warhamni. Lu sa manga tahiyat awal antu, na maitu bun, nan pan sa Fatiha anan, madakel benal a manga dua nin. Ya nin mana pakandua ka bun taman sa, ya pan kadtalu nu manga ulama na sampay ba minuna i kapia nin i kandua sa di ka pan makadsalam. Endaw i kinaludep nengka sa sambayang sa Allahu Akbar na taman a di ka pakadsalam, na namba i uras anan a kapembitiara nengka kanu Allahu Ta'ala. Amengka sa ludep pan a sambayang na timbang a ipembitiara nengka su Allahu Ta'ala. Na tembu antu, ya kadtalu nu ped kanu manga ulama, apia si Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, na entu ba tig nin i mapia benal. Ugaid a dikena ya nin mana i amengka makadsalam den, na endua ka sa mana sa bitiala tanu a nia, asal bu dikena penggrupu, na di kapakay. Ugaid a entu ba i minuna i kapia nin, na lu ka ipus i manga dua nengka sa lu ka pan antu sa di ka pan pakadsalam, kagina ya penggulan sa kapedsalam antu, na entu ba i pembatian, ngin, na manga tademan antu, ngin i pedtalun ku antu, astaghfirullah, astaghfirullah, taman sa kapupus nin. Kagina timan antu ba manga dua bun ba entu. Manga dua bun ba entu, kame mani taw a Muslim na apia di ka pan mamangeni sa Allahu Ta'ala, amengka bipia ka sa kapagagama nengka na timbang a dua bun ba namba sa anan antu a, apia da nengka bun, upama ka mategel ka manalawat, ha. Mana su ped a nambitiala tanu antu. A dikena ba mana su kapedsalawat sa mana su kadtalu sa Allahumma salli ala Muhammad. Ha? Atawa ka su ped pan antu a manga lafal nin. Na ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salla alayya," entain i sumalawat sa laki, ha, tig u Nabi Muhammad, "salatan," sa satiman bu a kasalawat. Entu ba, Allahumma salli ala Muhammad. Entu ba satiman bu entu. "Salla alaihi biha ashran." Na salawatan u Allahu Ta'ala i taw ba antu. Entu ba i pakasambi lun. Sa maka-10 salawatan u Allahu Ta'ala. Na amengka su Allahu Ta'ala i pedsalawat na dikena, kuana, kapangenggan ka nin sa limu. Ugaid a entu ba di nengka katawan u ngin a limu i ipangenggay nin sa leka, kagina su Allahu Ta'ala, sekanin i malimu benal, di nengka katawan i makadet sa leka. Na ya nin mana na apia di ka bun pegkayang sa lima, amengka panalawat ka, panadem ka sa Allahu Ta'ala na ipegkalimu ka nu Allahu Ta'ala, ikalimu ka nin. O na, u ikalimu ka nin sa pedsalawatan nengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa makaisa. Su Nabi Muhammad i midtalu lun. Su Nabi Muhammad na la yantiqu anil hawa, di pedtalu sa kiug a ginawa nin. Sa entain tig nin, "Man salla alayya," entain i sumalawat sa laki sa makaisa bu, "sallallahu biha alaihi ashra," na salawatan nu Allahu Ta'ala sa maka-10 paluman anan. Na nginan kun? Na ya ba kapedsalawat nu Allahu Ta'ala, ipegkalimu nin su pedsalawatan nin. Pangenggan nin sa limu. Di nengka katawan, pangenggan ka nin sa limu, kapianan, kuana, da sakit nengka. Pamana kapia na pusung. Kapia na katuturu ka sia kanu agama. Pakasuat ka kanu mapia a galebek, ka di ka pakasibay. Anu pan antu na, u di nengka makua, u di na inggay sa manga wata nengka pan, kagina labi den amengka su ina ama ka mapia, na entu na taman kanu kapatay nilan na, su lalus u kapianan nilan antu sia pakauma kanu manga wata nilan, taman sa manga apu nilan pan. Na nia pan. Kagina ka maitu, na entu ba i bitiala tanu sia, na rini-review tanu, tembu antu ya minuna ba i kapia nin. Ha? Na apia dikena kanu pedtatapen, pedtanang i kapendua anan sa kapetunggu sa lima. Sa ulian a kapasad sambayang. Ka na nia ba i pembatia ka pan, ka benal i pedtalun ku ba na ngin antu, astaghfirullah, astaghfirullah, taman sa manga ped antu. Ugaid a su kapendua nengka na lu nengka sa dalem a kapedsambayang ka antu, mana na lu sa kanu kapedsujud, na dikena ba subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, na amengka mangeni ka dua na lu nengka ba isa, kagina ped ba entu pedtaliman nu Allahu Ta'ala sa namba sa kapedsujud ba anan. Sa pagumanan sa manga dua, Rabbana atina fid dunya hasanah, ka kapakay. Kapakay. Na ngin i ped antu ribiun tanu, entu ba su kuana, ya nin mana su nalayaman antu a ipegkayang i lima sa penggrupu, na tenanda ninan. Upama ka aden pakakineg lun a nalayaman nin bun, na upama ka dige gamasakana ilen nin bipia, ilen nin, kagina nia kapembitiala tanu sa agama na dikena nia upama na pegkuntes sa pedtatagasa sa entain i makataban. Dikena nia tanu sia pedtabanan, na endaw sa benal-benal katawan. Upama na bitikan a bitiala na Islam nia. Pantag kanu nangauna, upama aden pan nangalayaman na maitu i kapenggalebek kanu paganay antu. Na kagina nia kapedtuntay a nia na upama na da problema, kagina pagiseg su kapedtuntay, ugaid a ya insa Ngintu su manga simba bantu nangauna? Metu ba na, nasayang intu? Da masayang intu, kagina di tanu pamambu katawan. Da masayang. Di dadagen nu Allahu Taala intu, ya bu na u katuntayan, kena sin kapun penggalebeken ka entu ba, kasayang ka taman sa siksan ka nu Allahu Taala pan. Kamadakel i galebek san sa lekitanu nangatagak den. Kagina di besen kapakay. Di ka, engka mana pedtalun ku sa lekanu, pia saki na pakapagilay mama ku kanu nauget den, sia sa kanu 70s taman sa kanu punan nu 80s, panapagami naku. Ka isa aku bun a imam, na papipian angku, Allahumma antas salam, wa minkas salam, ay kamami nan sa ulian a nan. Na dikena besen ka kuana, taman sa kagaya namu bu, na apia nay bi manga tarawih ba nia, na aden panapasad a manga batia sa uman isa ka magabi, na aden balasin, na langun nan tuba, na da manga tudin. Endu sia sa kapagabdas, na ya langun nan ya aden pematian, Allahumma ihfadh yadayya min ma'asika kulliha. Allahumma, sia sa ngilung, Allahumma arihni raihatal jannah. Langun, Allahumma asmi'ni munadiyan yunadi fil jannah. Allahumma atini kitabi. Allahumma fukka raqabati. Ka pia aligad den, dikena besen ka manga peke langun. Manga peke. Da makasugat. Da makasugat. Endu bini ana kabun. Masiken yan i pedbatian tu Malaysia, tabia ka sia sa Malaysia nia, sia sa manga sia sa India. Ya ustu na dikena kunya ku na sia sa lekanu bu, ugena ka san sa Malaysia. Na kapedtarawih yan san sa manga masgit yan, dikena man san sa lekitanu. Madakel pan a benal pematian i manga adat manga andang san sa Malaysia nan. Nia pan? Ngin pan i ped a nangaleman? Madakel benal nangaleman, dikena besen ka apia kapagusali ba nan. Na kabruli mata. Sa panumpana su usalli tanu. Pagentu, usalli fardhad dhuhri. Aden pan tu ipedtawag, su usalli nu buka, imam. Saka pan isa, kuana kagina naun sa kapan su usalli. Na pedtindeg mambu niat i nia tanu, usalli sunnatan li Idil Fitr, ha? Rak'ataini ma'muman, amingka ma'muman kuana mama, amingka babay man na ma'mumatan. Na ilay nu mana di nin, upama pia sia bu sa pamikiran, di nin kapegkasugat u kit. Upama metu ba. Pedtalun ka entu penggalebeken ka bun. Na apia di nin ka pedtalun intu. Ka yan tu mana na usalli na pedsambayang aku sa dua ka rakaat sa buka na Allah, upama buka na puasa, sa makmum aku, ha? Entu ka bun sa makmum ka bun. Ya nin ped a na upaman, ikara ta pegkuana manem kapegkan. Upama Hei, pegkapia ku, pemamis aku sa saka salidu, atawa ka dua ka salidu, ta pegkaliu-kaliu ku ba nia. Ika nun makalingasa. Makalialia sa tangila, ugaid da ka pedtalu ka kuana ka mamis i kan. Na tambu antu niat na nan sa pusung anan, na tambu antu da naisita sa mengi usalli ka. Kena ka bun ngin pedsambayangan ka. Buka na puasa, Allahu Akbar. Ngin pedsambayangan ka, pemusapir ka, upama pegkasar ka, Allahu Akbar. Na nia sa pusung anan. Antu ba, kagina ka metu. Na ngin antu mana manga penduan antu, kapakay upama na ipetunggul i lima manem bitiala den. Amingka su kapedsambayang sa istisqa, ya pedtalun a kapedsambayang sa istisqa na kapangeni sa ulan. Nia ba dua ka rakaat i nia ba sambayang. Na da den nin na ipetunggul i lima sa kapendua kagina ntu ba i pinggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sia sa kapedsambayang a nia sa ulian a kapagkapasad sa lima timan a nia waktu na metu ba, bitiala ntu a da manggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikayang i lima nin sa munut su manga makmum sa lekanin. Da uman isa den muna, kumayang sa lima sa uman isa endua. Sia sa istisqa na uman isa kuana, pendua na su imam, amin, su imam na pagunutan nu manga makmum. Ngin pan, ikadua, sia sa kapegkunut sa tarawih. U di na mana kapedtahajud, na kagina kumunut si imam na sia ba na sunat i kaunut u manga makmum sa ipegkayang i lima. Ngin pan? Sia sa kapegkanduli, u di na sia sa kapemiting. Nalabit ku sa lekanu na ngin i mapia den a nangaleman a mendua tanu pan. Na nia ba na upama kagina ka pidtalu nu manga ulama na amingka gigi sa bu magsalak bu sa uway, mendua kanu san a, na apia ka kumayang bun sa lima, na su manga ped antu upaman, uway, da tigin di dinggulan, di pagistidin, ka dikena bun mapia upama istidin i kasimba. I kuana ka ya ustu san a ya pembatian san na aden dua na subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nia na kaffaratul majlis. Entu ba, kuana, pangitaban i. Da, kagina pinakay bun u manga mas sia ba sa kapadua nia, tig i sa kapandirimud san antu a memiting, aden manga bitiala sa, asal a di ba mapagadat. Na, sia sa kapegkanduli menem. Sa dikena tanu ya pedtaun i kapegkanduli sa gay na minatay. Kapegkanduli sa gay na minatay na entayn i nan. Kayangu-angu na namba na nangigeng ki nga bid'a. Ngin i kapegkanduli sa gay na minatay. Pegkandulian i telu gay nin. Apia payanin kani nia ipagadres u na ta'zia, na di pakasugat. Pitu gay nin. Ngin i pitu gay nin, su ikapitu gay kinapatay nin, pembilangan intu ikapitu. Ngin pan, aden pan menem 40 nin. U maka dapung kate nin, aden pan menem dalikupan, ya dalikupan maya di aku kalipat, 100 gay. Na langun anan na da, manga bid'a manga langun. Apia sia sa kapedta'zia, panun i kapedta'zia? Nia be i tidtu-tidtu a kata'zia. Endaw i kinapatay na minatay anan, na kapakay pedta'zia ka sa telepon, cellphone. Sa ya pedtaun a ta'zia bahasa Arab. Bahasa Arab ting kapalimpang. Ta'zia, tasbir. Ya pedtaun a tasbir kapapedsabar kanu pinatayan. Na ngin i ukit in? Na aden nia penggulan be kena manga taw na, upama ka minatay ka gay a nia ba, gay na Isnin, na pembilangan nian. Gay na Isnin, Salasa, Arba, Kamis. Sia Kamis nia mo mata ma'azia tanu, da be na makasugat. Di pakasugat. Sa upama pedta'zian sa ikatelu nin gay antu kata'zia, endaw i kinapatay nu minatay, na iganat lu ba taman sa telu gay seguna pembisitan ta. Udi na, entu be i pedtaun ku antu pembisitan sa pagenu sa walay nin sa magambu, pedsalaman. Ya mapia benal sa kita mananggit sa pegken, upama na temabang ta. Na taman sa telu gay, mapasad i telu gay na da den. Da den, na dikena pegkanduli. Ka pedtabangan intu kagina nangalibug silan. Na, ya liu lu, na ngin ngin i kapegeja minatay pedsambayangan, ha, peputusan, pebpaiguan, ipelebeng, pitu gay, telu gay nin, taman, na langun antu naka tala sa langun. Sia ta lumpong sia upama na mawa tanu na sandioni nia, wala importante na kagina pedbuna upama na manga tambilan a kuna, wala nia ba, na baka juku suku tanu sa lawa ta, kamasikan sa may pedubu ni na samun san sa lekita nun, aden pan penggulan. Aden pan penggulan ka madakel man i upama na mawa na awa manga adat. Kadang pantia na, ikataun i pedtaun nun sa mania, manga pagali ku ni pamakikineg may pedtuglikul. U sa kami sa laya pedtudyu. Di aku kalipat, uman ika-27 na, kuana, Ramadan, na pamalinawagan su manga lebeng, na papegkaleg sa kuana, manga palitanan. Tig a na sia sa mag sa, kuana, namba sa laya na tig ian tuglikul. May tudyu. Langun antu ba na sia nakua sa manga adat a manga, udi aku kalipat, manga buji, manga kuana, ngin i manga kapil lun. Na, sia be madakel be i nangakua a manga adat tanu sa mag sa India ba nia. Sia ba sa India, nakaukit sa Malaysia, Indonesia, tupan ka nakauma sa lekita nun. Na, ngin ngin i nia, kuana, tu ba, makatundug na mbitian tanu. Na, su kapendua antu, anan tu ba, na nadtaun ku antu sa kanua, dikena nin upama na, kuana ka, na namba endaw i sabenal-benal ini pega upama na agama-agama Islam. Na, kagina ka maitu, na su kapendua na, asal bua, dikena mawag su ipendua nu taw, metur ba sa nangambitia tanu kagai antu i manga surut in, ha? Surut in antu na ikaisa su kapaikhlas sa Allahu Ta'ala, ya nin maana na sabenal-benal pananangul sa Allahu Ta'ala kapendua nengka antu, endu unutan su inibetad nu kitab, ikatelu na salig ka sa Allahu Ta'ala. Dikena matag kapendua di ka pedsalig. Entu, perinto kadsawaban na di nin katalima. Da i kapapendua da i ginonon, ka sainkio su Allahu Ta'ala, taliman nu Allahu Ta'ala. Na ikapat na usa present su utek nengka, su akal nengka sa kapendua nengka antu. Dikena matag ka pendua man i na lu sa walay i akal nengka. Na ikalima, na pamika ka sa upama na tidtu-tidtu ka ndua. Na kuan ta den i pedan antu, di tanu den pamelabiten i manga ped antu kagina na karikol bun san. Na kuana, pakikineg nu. Ya importante na pamakutan tanu i uras tanu nia. Su antu a nabit ku antu salkanu, batian tanu i hadis a nia. Sia tanu ba pebpunan i bitia tanu nia sa mambitia sia ba i pantag kalimu kanu dua lukes. Su ina endu su ama. Na, batian tanu i hadis a nia. Batian tanu i Arabic in. صعد atawa ka صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر. فقال: آمين، آمين، آمين. فلما نزل سئل عن ذلك، فقال: أتاني جبريل، فقال: رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له. قل آمين، فقلت آمين. ورغم أنف امرئ ذكرت عنده فلم يصل، atawa ka فلم يصل علي، فقل آمين، فقلت آمين. ورغم أنف رجل أدرك والديه أو أحدهما فلم يغفر له، قل آمين، فقلت آمين. Ya mana na hadis anya, katimbel nin na isa gay na mibapulu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinemakedeg sekanin lu sa kanu mimbar. Tinemakedeg sekanin lu kanu mimbar. Na midtalu sekanin sa tig nin amin, amin, amin. Nakatelu. Ya mana na amin anya, bahasa Arab na talima ka, talima ka, talima ka. Entu ba. Na bali nggu makautad sekanin na inidsan sa ngintu ba ka, ngin i nanggula nengka antu, ngin i pidtalu nengka antu, amin, amin, amin? Nakatelu nin edtalu i talima ka, talima ka, talima ka, tig nin. Nauma aku tig nin ni Jibril. Su malaikat a si Jibrail. Na ya nin tig nin pidtalu sa laki. Paganay a pidtalu tig nin ni Jibril sa laki, nu malaikat antu, kagina di kailay. Di ta kailay sekita na upama na kuwana. Bida i su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katawan nin i kuwana. Na ya nin tig nin pidtalu sa laki su Jibril antu, pagana ya tig nin, nalugi den tig nin sa tidtu-tidtu, nakalusak atawa ka nakababa. Ya mana na raghima anfu mri'in siya sa Arabic na tig nin upama na khasira, wa khaba, wa ajaza. Ya nin mana i katimbel nin nakalusak den tig nin, nakababa den, endu nalugi den sa tidtu a kinalugi su taw tig nin, upama linabit aku sa lekanin, sa pedsalawatan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakineg nin upama nalabit su ingala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da aku nin kasalawati. Upama aden tua me su Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina ya adat siya sa Islam, na ya wajib, atawa ka ya sunat, atawa ka siya sa atulan na Islam, agama Islam, pangitaban nu agama tanu, amaingka makineg ta a malabit su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na salawati ka. Basta aden embitiala sa me su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magidsan mun i siya pembitialan sa radio atawa ka basta makineg nengka pan, na nasisita na edtalu ka Allahumma salli ala Muhammad, kagina entu ba i pidtalu Nabi Muhammad antu, pidtalu ni Jibril antu a nalugi den tig nin su taw. Nalabit aku lu sa lekanin, nalabit su ngala ku, upama nakineg nin pun, na da aku nin kasalawati. Na edtalu ka tig nin i amin, na pidtalu nin man tig nin pagana antu amin. Na guna su maitu, na tig nin initundug nin man, tig nin nalugi den tig nin su taw sa tidtu-tidtu kinalugi, ha? Sa nasaut nin su Ramadan, ha? Nasaut nin su Ramadan, nauma na Ramadan, na da sekanin, da maampun i kabaradusan nin, matag ginemanat su Ramadan na da maampun i kabaradusan nin, tig i Jibril. Tig u malaikat, faqul amin, faqultu amin. Edtalu ka tig nin i amin. Na tig u Nabi Muhammad amin. Na ikatelu, na tig nin nalugi den tig nin sa tidtu-tidtu, endu nakalusak upama, nakababa, kagina langun na niya ba tabu pangkamadtalu siya sa bahasa Arab. U di apia bahasa tabu di makababa, makalusak, malugi. Na ya nin mana i langun na upama na tidtu a, upama na kinalugi nu taw. Na nakalusak den tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakababa den tig nin. Ha. Su taw tig nin, nasaut nin pun i kabibiag a dua lukes nin, na da makapaludep sa surga nu dua ba antu a lukes sabap sa kakalimu nin lun. Nasabutan nu? Nasaut nengka su dua lukes nengka sa bibiag pan, ina ama nengka. Na nalugi ka benal ka ngintu ka da nengka magamit i upama da nengka siya makalimu ka endu ka makasurga? Na di ba nalugi ka? Da nengka kapamakuti. Na niya ba kuwana tanu den ka tinalusan tanu embitiala i manga pagali ku manga Bangsamoro. Paganay lun, na dait benal-benal a mambitiala tanu ka endu tanu pun mapawa i pimbitiala tanu sa nanget pun sa kapia na kasalawat, ha, kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya i maksud kadtalu sa Allahumma salli ala Muhammad, atawa ka sallallahu alaihi wasallam, taman kanu duma pan a kadtalu lun. Ikadua, na niya kapagauma na Ramadan niya, magan sama i. Na dait pun a mambitiala tanu kagina labi saulan mun sama i. Labi saulan mun. Saulan endu manga labi 10 gay saguna. Ya nin mana manga labi 40 gay saguna. Na katawan nu, tidtu den a masela a limu kanu taw a Muslim i upama na masaut nin su Ramadan. Kagina enduken? Apia Lailatul Qadr bu na nakatabu, kagina sigurado na nakatabu san sa katapusan, na di ta bu katawan endaw san, san ba sa dalem a 10 gay anan. Na ya nin ba, ya nin kakuwa pahala nin, na i timbang a su entu ba magambu entu, ka magambu intu. Pakasaltabu intu. Na labi 80 lagun i equivalent nin. Su kapedsimba nengka untu pedtalu a benal a katabu nin, na labi, di aku kalipat, labi 83 lagun. 83. 83. Ya, ya nin mana manga 30, manga 83 years. Di ku i kakuwanan niya. Labi 80 lagun. Ni kangkan. Na di masaya a kalugian. Upama ka saguna ba niya ka upama na, dikena ta ipaupama uway maka mapaham bun. Upama ka amay aden niya ba saulan. Na aden katabu sia sa katapusan niya, uway da pagingatan. Pagingatan a benal ka amengka aden kamatabu, na aden pagenggay, su tidtu-tidtu a kakawasan, uway di kataw amay uras a kapangeni, uway sama sa 10 gana sama sa 10 ka milyun. 10 ka milyun na pisus. Uda mau ta upama, pakadakelen ka bitiala amay 100 ka milyun. Na ngin ka nu nin tengana di matabu. Andang a tidtu-tidtu a kalidu na ginawa nin, kagina amay nakatulug. Da matabu sa kinaenggay entu ka magambu i kinaenggay entu sa kuleta ka. Magambu gaid. Na nantu ba sa ibu. Na kalang pun, na pun apia di nin dsakitan. Apia di nin dsakitan i kalidu na ginawa nin na tig nin tidtu kinaseng. Di ka pan ka makasut sa milyun-milyun. Na maitu man di ka bu pedtiap i manga mapia a benal. Aden antu su taw na kadtibaba nin bun gaid sabap bu sa kagina di upaman pedtaufiq nu Allahu Ta'ala sa kalini kanu kanggalebek sa mapia. Aden antu na kakuwa na saitan. Aden antu kagaga na pedsasa sa saitan. Liupan sa kanu kada nu taufiq u Allahu Ta'ala. Babayumanan tanu. Entu ba i pidtalu, i amay niya ba a ulan anan na pagingatan. Karna sama pakaseta a pagenggay sa 10. Sia nin i pagenggay umay sakataw den matabu, na 100 ka milyun. Na kaangan kun tenga makatulug, uli na tig nin da aku nin sakapri pamukaw ku bu. Na da pamukaw, na apia di mumba garage na. Tig nin tinipu kun. Ka nduken ka da aku nin pamukaw endu ku na nalipus sa laki mapia a benal entu. Na mamba manga pagali ku, tambuan tu su manga sahabat, su manga sahabat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na endu ni kapupus u Ramadan, na su nem ulan un, na pangeni-ngenin nin ambu sa Allahu Ta'ala talima nu Allahu Ta'ala kinapuasa nilan tu. Endu manem i kumanu kinalipus u nem ulan. Ka su nem ulan muli masama kanu Ramadan na mangeni-ngeni silan sa Allahu Ta'ala sa tidtu-tidtu a kapangeni sa ipasampay nu Allahu Ta'ala sa kanilan i Ramadan ba anan. Na ngin ka nun saguna labi su ambu. Na ya det, na magedam tanu i upama na kaimportante nin. Kagina liupan san tu i labi 80 lagun antu i equivalent. Paka upama kaepengan tu ya 1000 antu, usa katabu sa Lailatul Qadr antu. Na su kapapuasa, kapembatya sa Quran, su kapanadaka endu su kapedtahajud nengka. Na di kapedtiap, di kapedtiap. Na tambuan tu den taman bitiala tanu. Na niya menem i dua lukes aniya. Karna sa, malingan tanu bi manga pala dua lukes aniya. Mau tanu bi na pukusan, manga pagali ku manga Bangsamoro. Dua timan bu i kangguna na taw sa dua lukes aniya. Ikaisa na upama na di nin kapiapianan. Ikadua na kapiapianan. Ikatelu position, na su di nin kapiapia na taman sa minatay, na da nin den kapiapiani. Ikadua sa amay, na nampun. Upama ni dua lukes anan. Na entu ba tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidtu tig nin a kinalugi na taw. Kinalugi na mama, babay. Na su timpu nu su kabibiag u dua lukes nin, na da nin mambaya sabap, sabap kasulgan nin i kinalimu nin lun antu. Na nduken panunan i aluana. Na kagina ka sia tanu embitiala sa, ya tanu yu namunan. Na upama ka su taw a bibiag sa gunapan i lukes nin, ina ama nin, na ya nin den ta pamakutan nin i upama na kalimu nin lun. Sa ngin pedtalun ba niya upama na kalimu sa dua lukes. Na madakel a benal kaya nin katimbayan di kapagatu i. Ka niya den ba i tidtu-tidtu ped. Mabagel a benal kinasugu nu Allahu Ta'ala un ka sia sa Qur'an aniya. Na nakatundug sa kinalabit sa kanu simba sa Allahu Ta'ala. Manga pila timan i ayatan, su dua timan bu i batian tanu. Tig u Allahu Ta'ala sa Suratul Isra: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka, inimasad u Allahu Ta'ala, i namawi sa leka ya Muhammad. Inimasad nin, sa magidsan bu i bitiala na agama, endu bitiala upama na pangitaban, sia nin ba entu inimasad. Alla ta'budu, na di kanu semimba sa dait a pedsimban. Entain i pedsimban? Illa iyyahu, ya tabia su Allahu Ta'ala bu. Nia ba su mana nu la ilaha illallah, ngin su nabitiala tanu. Enduken ka pedtalun i la ilaha illallah, na da dait a pedsimban, ya tabia su Allahu Ta'ala. Langun nu salakaw lun na batil. Di pakaustu. Na entu ba, wa qada rabbuka. Inimasad u Allahu Ta'ala, kinukum nin. Inimasad nin. Upama na mana dinisisyunan. Inimasad u Allahu Ta'ala. Sa ya nin ba entu inimasad. Na magidsan bun i kitab sia sa agama isa endu su kapagagama sia sa pangitaban a Islam. Na ya nin inimasad na di kanu pedsimba sa salakaw su Allahu Ta'ala. Kagina sekanin bu i dait a pedsimban. Su salakaw na batil. Ngin a entu ba, wa bil walidayni ihsana. Endu su dua lukes nu na upama na pipiani nu. Taman sa pidtalu nin sa ulian a ayatan antu, labi den i imma yablughanna, ahaduhumal kibar, labi den i na amengka gatua su dua kaniran, sia kanu timpu katua nian. Na ngin entu ba ihsana ba entu? Langu-langun a klasi na kalimu. Na ngin-ngin i kalimu, sa upama na ikalimu nengka sa panabangi ka. Ikalimu nengka sa paginuguti ka. Apia su kadtalun kun sa segera ayat Muhammad, wala taqul lahuma uff. Di ka pedtalui sa ya pedtalun a uff. Nia ba i pinakamanot a nan sanguna upama na kasungkang una ngi, makamana-mana, makaliu sia sa leka i upama di mapia kun a makamana-mana ngi upama remein ka na di nengka kalinian na mana ka maka, tig ka uff, na entu ba. Na dapat na basi entu ka entu ba. Ya pedtalun a uff, na kalimatun, tig in, yastakzir minhul insan. U makineg in i kadtalu na makamana-mana di nin kalinian a madtalu nin i metu, uff, tig in. Na entu ba na, apia entu ba, na di kapakay. Na entu ba ya nin mana su kagalebeteng endu kambitiala sa upama na maka, a nan tu makapameba kan siran. Magidsan bun i dua kun, pedsandung a kanu dua, ai pan sia sa manga tau. Makapagaya kan siran. Ha? La, na metu bun i di nengka kapaginugut sa kanu kasuguan nian. Metu bun i kagalebeteng a benal. Ya nin katimbangan na langu-langun, kagina memani, u di kena bu su si ina, ama nengka a nadsabapan a kinaaden ka sia sa dunia, u kena ba pinadsabapan a, u ba pinaukit u Allahu Ta'ala i kinadsabap sa kinabawin sa leka, na di ka makambuat sia sa dunia nia. Di ka makambuat. Na guna ka manem entu makambuat, tidtu na ugatan ka nian. Na ulian antu, na ya ka pengguana, pedtegas-tegas ka. Di kena, aku ampun bu a sa kanu kuana sa, tabia bu. Ya ka pengguana, pagiring ka sa mana manuk. Nalabit ku sa kanu nangaipus antu, nia mana, ya nin katimbang na mana binatang. Kanu be makatika semidung. Ha? Ataw ka semipa sa ina ataw ka ama nin. Na amengka manuk, u di na manga binatang. Na mana pagiring ka sa kuana. Na langu-langun tanu ba nia na kagina masiken na kagedam tanu i ngintu mambu ka a nan tu mana mapia gaid i ginawa ta i makaatu ta kanu lukes ta, labi nu amengka entu ba man i isapal sa lekita, di ta gaid gamasakan. Na inunta besen na sakali pambenia katawan na tau na amengka makambabata den. I langun besen a ungen a lukes na di besen magaga. Ka di kena ba, upama ka da, di ka pan makambabata, na makineg nengka i wata paguliang, tig nengka inang ka di nin pedtampingan. Paguliang sa mana pakenge mana ka mangaluk i gay. Na ya nengka matagu sa ginawa, tig nengka amba ka pedebini na dikena besen ka upama ka leka ba entu a wata, na di besen magaga. Di nengka ba entu madtalu. Ka ustu a tembuan tu. Tembuan tu nadtalu sia sa agama Islam, nadtalu nu manga ulama i apia ngin i kalimu nengka sa kani ina nengka endu si ama nengka, na di ka makapamayad. Kagina embidaya i kalimu na ina ama sa wata nin sa kalimu na wata. Sakali pamen makambuat i kalimu antu a kuana amengka makambabata pamun entu. I limu na tanu dinoa. Su limu nu dua lukes, ina ama, sa kanu wata nin na bida. Na apia ngin i kapamikal a wata anan sa kalimu nin sa kanu entu ba ina ama nian tu na di nin mayapeng i limu nan tu i dua antu lukes. Na sakali pan makayapeng manem amengka makambata manem entu a wata antu. Na entu pa manem maka, di manem mayapeng a wata nian tu kagina sakabias i limu na ina ama sa wata ka sanepe. Uway, tembuan tu nia, a nan tu aren binatay sa wata nin. Na matag in binatay, na ulian antu pakadsendit man, uway, aren pedtalu tau. Enteng ana pa makakineg sia manga wata a mambasen. Kabatay ku pakadsendit man si ina si ama anan. Na dikena bun nia kagina, dikena bun sikritu nia. Wera asal ka ngasabutan nu sekanu a manga wata. Langun tanu man i manga wata tanu kani ina ama tanu. Na ya den sa lekitanu na upama na ikalimu tanu su kuana kagina liu sa tidtu a pahala na endu sa kadsabapan a kasurga tanu. Na, balinganan tanu a, i kalimu sa kanu dua lukes sia sa kanu kabibiag nilan pan. Na entu pan. Ya nin mana na rispituan silan. Apia su pasu kagalibeteng. Ka ya i pan i kadtaluan ka silan. Na ya i panun nengka mau manaliman ka silan. Ka su Allahu tabi matun. Edtaubat ka sa tidtu-tidtu. Ka entu den ba i katimbang nin. Na upama ka pembatian ka sa tidtu-tidtu kuana masiken makapaguliang ka. Makapaguliang ka sa tidtu-tidtu basi upama na ungenu kuana. Labi den si ina nengka. Ka mana bu su nakineg tanu su mama a nakauma sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig nin, entain tig nin i dait a benal a ikalimu ku sa kanu dua lukes ku? Tig nin, si ina nengka. Tig nin, entain pan? Tig nin, si ina nengka. Tig nin, entain pan? Tig nin, si ina nengka bun. Tig nin, entain pan? Tig nin, tupan na initundug nin i ama, upama su ama. Dikena ya nin mana antu i di ikalimu i dua anan, ugaid na entu ba i tidtu-tidtu kagina sia sa kinasai na dala pagidsan a kinasai na dua lukes anan. Ka ya tanu maitagu sa ginawa na su ina na apia su kapedsusu nu wata nin, ulan antu pedtakidza su bleko gating. Pamakan entu ba i kalinian nu wata. Di nia, di tanu magaga embitiala u entu ba i importante sa lekitanu. Na upama na edtaubat tanu sa Allahu Ta'ala. Edtaubat tanu sa Allahu Ta'ala sa uman isa na edseka panigi nonin sa pantag sa kanu ina ama ninu nia, aden pan kasama na kapagatu ninu. Ka upama na entain i nakaatu, na minatay den su dua lukes nin, na upama na edtaubat. Labi pan su bibiag pan saguna. Na ngintu su kalimu kanu dua lukes na sia bu sa kabibiag nilan? Na nia man ba i kapia na agama, agama Islam. Apia minatay den na inumbal nu agama, agama Islam sa kakalimu lun. Uway, ya nin mana nia ba sa amaika makapia sa ginawa tanu su entain i da den masoci ina ama nengka. Upama na minatay den na makakontinyus tanu su kalimu tanu kanilan. Kadzaba pan bu na pia umba na maitu mambu. Upama na pembalasan tanu lawata sa tidtu. Na ngin-ngin? Ka napasad tanu embitiala entu manga kalimuan antu sa upama na kabibiag nilan pan antu, na kadtalu tanu antu na rispituan silan, apia su kadtalu sa pakamana-mana pakanggula nilan sa amaika upama mana-mana di nengka kalinian, mapagkalibeteng i benal nengka, kadtaluan ka silan, ya nin katimbang na pia endu keliden, ukit a kaatu na dingguan na sia sa kanu minatay den silan, na nia su manga tunganay a, tanu nido, tanu dino, ngin-ngin i pinaka-number one kalimu sa dua lukes? Mangidsan i ina endu ama, endua sa Allahu Ta'ala. Endua sa Allahu Ta'ala. Panun i kapendua sa Allahu Ta'ala? Na upama ka Arabic na mana su kadtalu a Allahumma ghfirli dzunubi wa liwalidayya waghfir lahuma warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampun ka su kabaradusan ku, endu su kabaradusan nu dua lukes ku si ina, ama ku, na endu ikalimu nengka silan sa mana su kinakalimu nilan sa manaut aku pan. Na upama ka di ka pakagaga i Arabic anan entu na ya nengka usal i basa Magindanon. Basa Magindanon. Enduken ka nia anan i pinaka-number one? Na su kandua sa kanilan. Sa magaga bu na dikena apia sia bu sa kapedsambayang ka, atu kan i pakalipas ka, upama na kanduan ka sa kanilan kagina limu nengka sa kanilan mambu. Labi pan antu, ya kadtalu nu manga ulama na subla pan kun i kapegkasisita nilan sa kanu tabang sa ulian na kinapatay nilan. Ka ngin kun antu a aden manga sabap nin i di manga pia silan sa benal sangat kanu galebek nilan. Na pakasisita benal silan sa upama na maampun ka silan. Na tembuan entu importante benal a kandua. Ya nin benal dalil sa kandua na ped ba nia ba sa pinaka-importante benal, pinakamasla benal a pakadtabang nu taw sa kanu ina ama nin a minatay den na su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig nin, idza mata ibnu Adam, amaika matay den su tupu ni Adam, su taw, inqata'a amaluhu, na matebped i langun na galebek nin. Maitu bun su manga pahala antu a galebekan nin, matebped den kagina da den ka minatay. Ya tabia na wata nin a endua salkanin. Na entu ba i dalil antu sa tembuan entu linabi entu meniaran ba i ped a pinakamapia benal a kandua salkanin. Ka nia ba entu ba hadis antu. Su wata nin a endua salkanin. Kagina apia san sa lebeng anan a minatay na makatingguma su pahala nin. Na ikadua, su ilmu nin. Pantag sa ilmu a pakangguna kanu taw. Ka tembuan entu, ped ba nia ba a di matebped. Upama ka atulen tanu mangilmu tanu ka atulen tanu makabepat tanu menem. Ka apia tanu matay, na upama na aden sa kuana katuntulan tanu a, asal bu masela i taw, na apia dikena ka nakaludep sa university, amaika tantu ka sa niat, mas saguna ba a timpu, labi saguna a kinambuat a nia na social media a nia na masla benal i makua nengka. Na sia ka sa mapia ka pang-i-share nengka, i-share nengka, i-share nengka, bali pakanda'wah ka. Ikatelu a di matebped na su sadaqah jariyah nu taw. Na ngin a ikadua a liu sa kandua antu sa kanu dua lukes u amaika nia ba su napatayan? Upama ka da pen mawapat, na maitu bun. Maitu bun i duwa ka silan, ina ama nengka nan. Liyu pan sa kanu kapegkalimu nengka sa kanilan sa mismo tabang den. Ka maitu men tu upama na masabu na bu na limu sa kanilan. Weda, labi nu mengka da pen si minatay den silan. Na ngin i ikadua, as-sadaqatu anhuma. Kapanadaka sa pantag sa kanilan. Panunan tu? Weda kena kapanadaka i may kapangenggay sa minatay ka da inan. Yan manga timpu a mapia nu kagkalendem ka sa kanilan, nantu na su ped, na upama na mangenggay sa kuan ta nia, tig i na para ini basi na nu sa kani ama. Su ped, na ya ped i nabitu mangumasia ba na upama kapangumbal sa gumbanan, pegkua sa ig. Udi na kau tig i na bi'r tig a basa Arab. Na pedu masa ba na ipedsadaka sa kanu dua lukes. Udi na su ped, na pamasa sa nia ba manga kuana, nia pan a mineral water. Na inggay nin kanu manga taw a manga pakasisita. Sa ya nin pangguniatan na para sa kanu ina ama nin. Insya Allah tantu ba pakauma bun tu sa kanilan. Su ped na mbalay sa, tig in mbalay ku sa masgit a para sa kanilan, kagina antu masela i ayagan nin tu. Weda su langun u sadaka. Upama na para, ya nengka pangguniatan na kani ina ama nengka upama na nawapat den. Nyin pan ikatelu, na ipulu su manga pakat nilan. Upama ka katademan ka pakat i ina nengka sia sa kanu manga babay. Magidsan bu ni anan antu pakat i na liyu pan sa kanu kapakat i na pagali nin. Ana sa kamapia pa man intu. Karna tua men ka babu nengka. Ana mana nin kuana enggay ta kapangenggay. Na nantu ba pamakuting ka tu ba su pamana, mauma ka bun ikuana ged sekanin ipamana, ipana rispitui ka ged, umengka kuana bisita ka. Umengka kuana, tabangi ka. Udi na su pakat ni mun sa da kapagali run. Na maitu ba kagina nia ba bitiala nu manga ulama. Endu ped, na amengka na kaduma nilan. Dikena suang sa kanu pangitaban nu Islam na enggulan bun tu. Enggulan nu sekita a wata. Na nia ba i manga sia nia a manga kuana, su ped, na upama saguna ba nia na pagagian nilan, upama su nakapagagi na su taw, na mauma su timpu kapagagi na pagagian nin si ina nin si ama nin, makamana-mana ipelimu nin tu ba, ipelimu nin, na balas sa kinapagagi nin tu. Ya nin pangguniatan sa kapagagi nin tu, para sa kani ina nin udi si ama nin a nawapat. Udi na sia sa kapagumra. Kapagumra. Na langun nan tu ba na limu bun tu sa kanu dua lukes ta. Sia sa kanu ulian u kinapatay nilan. Na nia ba, kagina ka maitu na ya den ta ipamaginda watan u nia ba kagina, kuana, di may gen man makabayas i upama na wata, maitu ba sa pedau ku tu pembalinganan ku pedau sia kanu kagina, ya nengka di kabayas sa kabiasi ka a kuana. Upama na kapegkalimu na wata sa dua lukes in na dikena sia, dikena senep sa pusung. Uway. Na kalimu na ina ama na sampay ganat sa pusung in anan. Na tembu antu may pen na mbalinganan tanu intu. Ngin antu i upama na ukit a kapagatu sa dua lukes a sia sa kabibiag in pan, nantu ba su langun tig i nu makalingasa, makadisturbu sa kanilan. Tig a basa Arab yata'adza. Langun u kadtalu udi na galebek, gawi-gawi a makalingasa sa kanilan. Makamana-mana maliali asin. Ngin manga upama nin, aden antu pakatanugan ka sa suara. Pakatanugan ka sa suara. Udi na ya nengka manga bitiala na makalidu sa ginawa nilan dua. Aden may ba wata na ya nin bitiala na makalidu sa ginawa na ina ama nin. Na inuntan dikena bu ndetang guani ntu, nyin pan. Aden antu na kuana, di nengka galebeten ka. Upama ka tawagen ka nin, kapan pamben nia ba pamakut a natawag, ya pan mapia bu na marakel i kasugu na ina ama nengka ka tidtu-tidtu upama na simba sa Allahu Taala pahala. Su ped na tig in mamu si ina nia kuan. Nyin pan i ped a istail a kapagatu. Umengka mauma ka, panilatilan su kinalutu. Sa pegken i ina nengka, nantu miniluto sa pegken, tig engka ngin a katabang a kuana ini. Udi na tig engka ngin niar mamu kinadsinua. Di ka pegumaitu. Ya pamulia, ya pan mapia bu na tig engka niar mamu ina su kinadsinua kuana. Maitu mun si ama nengka, nyin pan. Aden antu a panilatilan ka si sa kuana, upama na makineg a taw. Aden pan ped a manga namadi na nanggula. Aden pan antu na aden min bisita sa kanu taw antu, tig in na tig i nia ba kapadeng ka. Tig in namba, kuana tig i sa kaisa na tig i na taw sa lekami penggalebek intu. Sa maitu si ina nin. Jadi katika kamata tig a ina, aden na pasar ina kos. Jadi katika pedendui. Ina nin tig in na, ngin na kayata kuana. Ape nia pasa inan kana sa kabitiala ka ina pegkatawan u upama. Ndun turni ini ginawa sa Allahu Taala ka. Nyin pan, aden antu na ya daka makapagetaw na peliu ka. Na katawan ka bun i da ka pan tu makaliu a sisita kanilan. Ha? Na makin kalimiu, na entu ba na kuyug bun entu sa kwana, tig a na kukuluwali na kapagatu sa dua lukes. Katawan ka i sisita kanilan. Na makin ka kwana, udi na pagawet-awet ka san sa liwanan. Ya ta ipeliu na da bun kwana, ngin pan. Aden a entu na, ngin pan na, pananggit ka sa makalingasa lu sa walay, aden antu papagtanug ka sa manga kwana, manga music. Iyun tada na music ka dangu makalialinan. Udi na madakel i galebek lu sa walay antu a makakwana sa kanilan. Ya nin katimbayan na metu ba i pedtalun antu a manot a matiwayo. Na basta makadisturbo pan sa kanu ina ama na kuyug bun entu sa kapagatu sa kanu dua lukes. Na ngin kinu kun i pedawan sa kun i pedapawan na aden pan i ped a numa na lima nin si ina nin. Ha? Du si ataw ka si ama nin. Aden pan i ped a pagimatayan nin. Aden nanggula upama tinimbak nin si ama nin. Way, aden, upama kadanang gua san sa lekitanu sia sa manga dalepa na manga kwana nin, manga Arab a. Entu ba. Na lemindung tanu sa Allahu Taala. Ka apia entu ba kena ka. Na pakeng ka sa kwana mana-manu ka pembangkuitan nin pedsipa si ina nin udi na si ama nin. Na pangeni-ngenin tanu sa Allahu Taala i taupikan tanu nin sa nia ba telu timan a nia. Masela benal a pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i tidtu kun a mayugi su taw. Amengka nasaut nin i telu timan ba nia. Ikaisa nia na sinayawatan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataw ka nakineg nin i nabi su ngala nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da nin kasayawati. Da makasayawat su taw, da makadtalu sa Allahumma salli ala Muhammad. Na dikena ya nin mana i yata nu bu kasayawat tu na endu makineg taw. Ka da den nambitiala ni ped i nia, a masela ban na endu pakagalamusa kanu katamanan nu taw, endu makasolve kanu problema, endu madakel pan a kapianan nin a kapanayawat ba nia. Bi nu mengka gena gia mate. Na entu ba da kapitali nia. Kadsandang-sandang ka bu, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi, wa sallallahu wa sallama alaihi. Taman kanu ped. Inunta na manga ped a manga gayebek. Apia pusiko ta kapenggayebek ku na di nengka kagedam sa maya ged a gayebek. Inunta ka pedsalawat na di nengka kaumunan. Sa dikena ped bu sa kanu uras nengka, na umuni ka. Umuni ka magi ya nin pendrive ka, penggayebek ka, endu sa na asal bu dikena kan sa ludep a pahamaman ka sia, sa na kapakay manayawat ka. Na metu bun tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maseya bun a benal upama na kayugian su taw antu a nasaut u Ramadan na da nin, da maampun i kabayadusan nin. Nukin, dagga tege, da pamikal sa kinapamakut sa Ramadan, kinapuasa yun, kinapamatia sa Quran, kinapanayawat, kinatahajud endu sa kaped pan a manga gayebekan sa kanu Ramadan. Na metu bun, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nayugi bun su taw antu a nasaut nin su kabibiag u dua lukes nin, na da makapayudep entu ba, da kadsabapi na kabibiag a dua lukes nin antu sa kinalimu nin kanilan, kinarispitu nin kanilan i da sekanin makayudep sa surga, na maseya benal entu a kayugian. Nu geda ya tanu sia na kapia sa ginawa tanu, na aden pun besen a sama, a ukit a kalimu tanu kanu dua lukes tanu, ha, si ina ama tanu ka ya metu na ya pagampagana su kandua sa kanilan. Na da bun kapitali nia kapendua sa kanilan. Pangenin ta i ikalimu nu Allahu Taala silan. U di ta pakagaga i basa Arabi na basa tanu a ikalimu, ya Allah, ikalimu nengka si ina si ama. Ha, upama pentahajud ka. Ampun ka su kabayadusan nilan. Upama ka kasiksa silan. Na yawan ka, ampun ka, ikalimu nengka silan, payudep ka silan sa surga. Pangenin ku sa leka, ya Allah. Taman sa ya pan ped a su, di pan i penduan ka manga bibiag pan. Upama na manga taw a da pan mamatay, sumangutan kan, kagina ped benal maseya ba na limu na taw sa wata nin, na istiri nin endu abun. Kagina su kandua nu dua lukes sa kanu wata na anan tu, mengka di pan matalima santu den ma ped a gay. Ngin kun. Na upama na maseya bun, upama na kalipus sa kanu taw. Na entu ba, kandua sa kanilan, endu su kapanadeka sa pengguniatan ta i pahala sadeka antu makauma sa kani ina ta, udi na si ama ta. Sa metu ba sa upama na kapanggay sa maya ba manga pegken, manga upama kuleta, udi na magaga i metu ba sa pedtalun antu a manga gumbanan, kayu te? Ngin pan i manga gumbanan sa lekitanu kwana. Manga pegkua sa ig upama? Madakel i manga klase nan. Aden pan ma jetmatic upama, madakel i klase nin. Na ya nin pangkapena, na aden pan antu na nia ba ged, bukana manga Arab ged a. Anan tu, ya nin paninduan a patindegan nilan na su manga, aden manga dayepa a pakasisita bun sa ig. Su kwana, kagina bibida i manga dayepa a nan sa maya ged a kapegkua sa ig. Na makagaga ka upama papatindeg sa para sa kani ina nengka endu si ama nengka sa makauma i pahala nin sa kanilan lu sa kaden. Abang ka. Na tidtu upama na kagina taman sa upan entu ba na pia kanawapatan. Na upama na lu bun i kautan antu, ataw ka gumban antu. Na su ped na entu papabprint sa Quran, papagumbal sa Quran i panggenin. Na metu ba tindu na makauma i pahala nin sa kani kwana, ina ataw ka ama. Weda, su di den nan niya be pes na dua niya. Kagina umengka di nengka kanggunan ka. Umengka pedsambayang na bapangenin na uras na kanggunan ka. Kagina ka metu, na masiken kagina na samaya na uma su uras tanu. Na pangenin tanu sa Allahu Taala i niya ba, angu na manga bitiyala tanu niya, na makangguna tanu, na nu manggalebek tanu. Na especially sa nambitiyala tanu niya sa, na mauna tanu na san diyawan sa kanu mbitiyala intu, uti mambu na ya metu na su kasalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndadalem tanu sa, ya tanu ngiginawa na sekitanu man, di tanu kasiwi kanu kapatay tanu. Na amengka payasi, ka su niya ba a manga tada masala ta, especially niya ba i salawat ta niya, na entu ba, siya pan sa dunya, na nabitiyala upama na matalima nu Allahu tanu, upama na, pakalemun kanin sa taw, mana na mbitiyala tanu su kapendua, na dikena di matalima siya na pakatagun ka sa gay a mauli. Entu man i niya ba manga dikir niya. Udi na mana mantu na, aden antu na inenggay nu Allahu Taala sa leka siya sa dunya niya. Na dikena entu i, su kaya si pangenin nengka antu na da nin inggay antu kagina basi di makagkapiya sa leka. Uway, ya nin inenggay sa leka. Di nengka katawan na saya ka u, adin ka bu kagedam. Na ya muna niya ba na, da ta ba na upama na, ingatan tanu. Na ikaduwa niya na kagina mayagan i Ramadan a niya, na pangenin tanu su Allahu Taala masampay tanu. Insha Allahu Taala sa den a mambu na masiken. Insha Allahu Taala pamikalan tanu i siya sa kagkasiken na Ramadan, na aden antu a mambitiyala tanu sa mapiya i kita kapuasa niya, insha Allahu Taala. Na metu ba su kalimu sa kanu duwa lukes. Su timpu nin bibiyag pan i duwa lukes nin. Na kagina ibatal nengka sa metu ba sa di bu entu katepeng kapiya pembata nu ginawa, bida na muna i kagedam nengka sa na pamakut nengka su ina ama nengka sa na kakalimu nengka sa upama na, nin kasidan. Kuminsan mapiya bun intu ya uliyan na kinapatay niya antu kagina ya nengka pe bibiyag pan silan na dala bun i kadsinita nengka na, dala bun i magkakainum ka, tig nengka nginto ka na kanu metu ku da ku kapamakuti. Na alay pan umengka i galat sa guna na taun nengka. Na ingatan tanu i kapagatu ba na sa duwa lukes apiya su kagalebek. Na ngeke nengka sa pedtapayunan. Ngeke nengka sa pamagigisen ni ina ni ama panugiyangan ni. Na di, entu ba su kadtalu nu manga matuwa. Na dikena bu man dawn dalem i kamagesu aras kun amengka mana. Tig nu manga matuwa sa kapanugiyang pan sa kanu ina ama. Tidtu-tidtu upama na, pinakaugiyan. Kagina ka metu, na apiya siya tanu taman, sukur tanu sa Allahu Taala ka nasugut pan nu minakambitiyala tanu, nakapangagi tanu kanu niya a gay. Na pangeni-ngenin tanu sa Allahu Taala, na entu ba, di umanan nin su iman tanu sa Allahu Taala, endu tutuun tanu sa kanu agama tanu, endu metu bun a pangenin ku sa Allahu Taala sa kanu manga suled ku, magidsan den sa kanu manga pagali ku, manga babay mama a pakikineg sa kanu niya ba a manga daras tanu, kapangagi tanu na pamalasan kanu nu Allahu Taala sa tidtu-tidtu, maaden su niya ba a galebek ku, panguyanu sa upama na, timbangan nu mapiya a galebek ku sa gay a mauli sa Allahu Taala. Na ya kasampunan na upama na, pedsukuran ku na su manga pagali ku manga babay, pedtanding sa kanu United. Siya bu taman, sukran sa lekanu langun, babay mama, uman aya tanu, uman kanu mauma a gay a kapangagi tanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.